Nang joto no lamchak sao. Aini mung khe Dobin. Akhe baini YouTube channel dei khe ye nang no tini yo keha naithai kta tuibimo khe Omorpur subdivision Tausi Hamoi hingnaima wo Mizoram ching yo Khaihbur khe ye bosi kholpheh tham thaoh ya, khaukchui sleing yo tongpai ye, chung sleing yo kohnai ni baoh panda khe ye lingla thai rao wo bathaoh ye nouh rao tanaima, akhe ha rao wai temo, supply rao kai ye temo ma nang naimai ou. Tini yo baini video nang kta ong khe subscribe khelai di, akhe share khelai di. Nang nangkhruh khe se nang no video kta kta nang buskang te nini baoh panda wo tre khawa cha phi ou. Are bo ye nang bo no skip khe ya ha man khe ye, raisa chini paithe ha jora wo nang nini baoh panda wo nang joto no kaba wo taoh wo chung nailai na. Bo khe Tausi Hamoi ni, chini brouh rao no tongnaima para kta. Khe nini baoh panda wo brang phai ye tongphainaima tangmo. Bo nai da, jang rao ha wai tong ou. Nai di. Tei kol khui ya mi achana khe. Bo, jang bo khe lama construction. Bo khe apato toro tei jai khe naima. Jang bo. Akhe jang bo theka ha, jang tre tola pho tong. Jang khaoh ekle ha na tre.